Yo, bagi en namberu, cituk pan ikan malum-malum ti, malum kerina si ... mulai dah, tengah ko bulung konang sa. Namberu kuda konang keledahan bapa dah, sehat ti, ulang dah, ulang murah-murah dah hatimu dah. Pokokna, bersodip ko mendahi Tuhan dah. Bikin tambahkan. Pung, sehat-sehat, Pung. Jadi sampai aku wisuda masih datang, Pung, ini. Masih bisa datang, Pung. Iya, sudah ini orang ku kaduan. Iya. Hah? Iya. Ini. En mo tipis-tipis masih hari. Cabing-cabingmu dah. Kaduan mula baju-baju kareh kutenges pe dah. Hari inang ko nai ngo dah. Ya. Sehat ko ti. Nah, dukak-dukakmen karina dah. Nah, dukakmen kena berju bamu dah. Ini nanti. Nang. Jadi, en nang, cituk ikan si malum-malum dah, asa malum mo karina sakit dah. Pasu-pasu kami, dukakmu, kempumu. Sada oda roh isen sidari dah. Isen pe roh pida. Ue, tapi sorani ia megi ko. Jadi baing tong sodipmu dah, pido tong mendahi Tuhan, asa ibere tong kinijuah bamu, dekket asa tong dak idengani ko dah, sakat dirimu dah. Baing. Udah. Nah, jadi, ya, ue. Kalau ada keluarga di En oles mo dah, asa pedas. Pedas ko dah nang. Nah, pedas ukurmu lako pasu-pasu kami karinana. Dukakmu. Oda pellin kami, karina pinemparmu dah. Idike pe tading dah. Nah. Dah, sehat-sehat ko dah nang. Sehat, sehat. Iya, cium Pung itu. Iya, cium Pung itu. Sehat ya, Pung. Sedih. Dia mau Pung itu. Sehat ko dah namberu, Arit to i Bali. Ue. Oh, Andika en. Tapi enggo udah, salam lagi. Cium katanya. Cium, cium sama Pung itu. Udah pun suka dah. Hah? Sorotin.